Wa Tsingrang hiba bikha, nü mübünung tsü Tsingrangba nü ihrü khyang tsü müwa chako, hiba amübükuh khümbo ki Abüdongba ihrü azi kyo kang lunglam nü zaro nü lile, ihrü kang apüm nü nü müsachijang, ihrü amübü apüm nü nü khyachong, adidi nü dikehba bikha ki Abüdongba ihrü lasih king am nü yudsi yorüdaba nü mübünü wüde. Ninglang liba wa Tsingrang, nü yo amüi nü yo achomang ko amüwanung michah, ihrü nü nü mübünü wünung, nü Tsingrangba du tsü ihrü langnürü atrorü amüwa jürü tsang nü heba. Hiba müdümdi apüm müsachi ihrü akang bikha apüm Khrista rü khela biyocho, langnüba ko atroba tsiyo, tang kidang nare, wa nü nü lümchoro idu tsang. Amen. Bikha kikya kyonü, shomülang sü, ihsanü Bible study ro idu, da khyonung, Akhudiba Peter münga. Akhudiba Peter münga, arü khüdulanü thangi, arü khüdulanü thangi. Hütsüla ihsa müchangnü Tsingrangba yu yangchinung. Akhudiba Peter münga, arü khüdulanü thangi. Ko adesü anyingcho tsü ihsanü bikha bala, adesü khode I bikha roro tsütade changba nyichonü chowünung. Peter wakha adikehlanü dikeh ihsanü nyicho yachoro ihsa. Shomülang sü hila. Khode arü münga arü khüdulanü thangi. 1 Peter chapter 5, verses 1 to 7. Hila khode thingrünangla hila, Peter-nü, lithrola azibarü, lithrola langnürüti ko yonung, azibarüti ko yonung, alümchingrüti te ko yonung, hütsüta tsüchinü thrachoba, adesü hila verse khürüla ihsanü thingwüde, lithrola azabarüti ta abinü mention thsa, younger one, azabarütinü, azibarü te khüta linung, yudsirü khüdunü khüdu te khüta linung, hitanü yonü lile, ihsanü hütsüta khüdu khanglang khüdu nyichonung müküpnung, apüm ningla nohlüm kyo ihnü hita khire, arü khüdula. Ipusü azirü khüdu thsachonü, nührü yola, lithro azibarüti te thsachire. Ih Khrista chungchacho yuzi ko, mishanung liba ahechi la tsü ihsa khenung. Tsingrangbanü nührü khyang chaba santi tsü khingnü mah ta longphi senü hüküm. Hüküm nyanung ihnü nührü te thsachire. Angang nengdang du mah ta yujeba dikehnung alongphinü nührü nguchi nguchi. Asangla, nüpoki yoba chabarü michah tsü akoh titang tsü tanguchi, ta amülung te tsü atüzükang. Ko khode san nyarü ayingba tsü mishanang nührünü müseh changba ahechi kuthri tsü ngunung. Arü khüdulanü müya. Hila, Paul-nü, to elders and young men, hüta yonung. Alümchingrü te sü, achangbarü te sü, ta apüm yorü ta, thsachiba yu atong te khürü zele, ko hütsüba tsü, hila yongyaba tsü, hi, müchangdai te, yu khüdu ihsa apümnü hita ngichinung, shomülang khüdu ihnü Tsingrangba yu nyi yaro ihsa apümnü hi tsünü atsanü khübi ngichinung. Hila, khode azibarüti, langnürüti ko yorünangla, ihsa apümnü lasih king la, khüdubi lümnü roba tsü, ati sürü dikon thsa yaro, ati sürü khüdu yorüba te, ati sürü lithrola mungkung dikeh yaro, ati sürü langnürü thsa yaro, arüh te du ya, hitaba mi khübila lüm roba sü lire. Tangi hi, patsa khüdu, ati nguchi yarü te nü, ati thsa yarü te nü, hita mah, apüm te yorüba lile. Chenge Israel lithrola mi khode thingrünangla, nyi khüdu tsü kang khichi, kang mükhesangre, müdikeh yare, ta ihsa mülitare. Ihsa yo bikhala, ati, ihsa yo time la, term yo bürang sanü. Kang asang, kang münga, aya kang anyüh, kang khüdu, tu thsanung Tsingrangbarü bikha ko, abürünü bikha, Tsingrangba nengdang bikha chacheba aichi ihsa lenü dikehre. Hütsüeko ihsanü atsanü khode hütsüba ihsa atsalangnü ihsanü ngichinung müküprünang yudsirü lithro hila nohlüm kyoyarü ihsa apüm te yorüba lile. Chenge ih atunü zitu sünang ihsa mülitanü dikehnungba akang liba lithro hila Jisu Khrista anyüpili hiba limih yang müro dashi. Ninglang ngunü khüdu ko abi ihsanü nung thali hiba yang, limih yang müro dashi. Hiba akang liba lithro hila tsü ihsa apüm azirü azarü tsü lenü mülitanü dikehnung. Hütsüeko hiba yu hi tsü ati tikeh yarüti yochobai. Oh, ati langnürüti. Hitanü münginung ihsanü tangi hi. Ihsa apüm te thsachichobai. Hütsünü hila khode ihnü khüdu khanglang khüdu changdanü wünung Peter-nü. Azibarüti. Ko even to the young, achangbarüti. Ta apüm te abinü hila yonü lile. Hila yongyaba tsü, hila Peter-nü yongyaba tsü, abi bekhyah la mii. Ko Peter-nü hiba thraba bekhyah la, yudsirüti tsü, ati, asi, ati nüpülung, ati yudsirü kang. Hütsütade tsü abinü, yudsi la, sürü Khrista khyüchoba khürü mo, abinü train thsaya, mülichi yarü, arüh khyang tsü tingi soli, arüh khyang nyaye soli, tanü nguchiba bekhyah khüdu la. Hila Peter-nü yongyaba tsü hi lile. Lithro zirüti, lithro la, ati khetsü thsa langnü yarüti, khama khanglang lithro dikehrüti, sürü sü thsang. Sünü thsange hila, Peter-nü yongyaba tsü, santi atsanü hakamnü, santi tsü atsanü tingingnü. San asi khi ozoro barü tsü atsanü rangyingnü, atsanü dongnü. Khüdu bi zoro ko hütsü mütsinung tsü, arüh tsü atsanü tingingnü ko yongyarabai Paul-nü yongyaba tsü. I kang azirü azarü yo ihsanü ati tsü khüdu bi pehjünung. Tangi, khode nünü ihnü Christian khyüchorünang, ihsa la Khrista khyüchoba, adi la i Khrista khyüchoba hinü kang thare mükhürode la, ih tsü alümchingrü kangrüba, Khrista la. Ta sünang khüdu, Muslimrü khüdu, tsü abi kang 80 sü thsang, 90 de sü thsang, abi, kang 80 la abi tsü convert thsanü ro khang, abi la amnü la la tsü azarü khüdu ro ih thsarübai. Hütsüeko hitsüba san asi khi ihsa yola rochonang tsü alümchingrü ko yote. Khümde ihsa ahirüti sürü Khrista la he tu nyicheh nyali Tsingrangba tikeh Tsingrangba khyangla ihrünü. San asi zoro tsü ihsanü tsünü hakamnungbai. Ati ati Tsingrangba nyichehnü zoro ya tsü ihsanü tsünü rangnü arüh tsü tsü atsanü arüh khyang tsü nurture thsanungbai. Arüh khyang tsü atsanü tüptinungbai. Paul-nü hütsüri, hütsüri tsü thsachinga choba lile. Hütsüeko hila Paul-nü yongyaba tsü yang. Lithro la langnürüti, dikehrüti, mungkong dikehrüti, lithro la di dikeh yarü ahakamrüti, yudsirüti, alümchingrüti, lithro pohki, amnü la ahangchi azirüti, apüm te, Peter-nü yongyaba tsü. Athingdangnung, out of compulsion. Yocho tsü, yorü tsü, nyümkeh jarü tsü, ba hita dang nguchinürübai. Tangi, amüsi apümnü, apu kiba lanü, lasihking ayung langnü, khüdunü khüdu dikehdangnü. Ko khode tsüta athingdangnung mah ta, yocheba lasihking apümnü, hita khakuchichonü, santi tsü nyadanü khode thingdarünang la hütsüde, akhechi kuthri, ihsanü ko, hi apelang ihsa ningki chochori. Rangchonü, yudsirü sürünü rangchonü lirnang la, arüh la ahechi lang kala pray chokyo. Hila khode roko adi sü thingrünang la, arüh münga lanü. Sürünü, nyi khüdu pohki rangcho azikyah kangnü, alih la zütunü, nyümkeh jarü ko ba out of compulsion nü mah, tamüsarü ko mah, tangi sü. Künyangnü longphinü, azikyo kangba, nyichehnü, ayung langnü nyichehnü khode Tsingrangba tsü tikeh santi tsü thingnung mahkhaprünang la ninglang ahechi kuthri ngunung e ta yorübai. Hila Paul-nü langnüba nengdang anyüh yoba lile. Leadership nengdang, azibarüti responsibility sürünü khüro abinü hila lang anyüh khüdu yoba lile. Ko akhudiba, anyüh atungde responsibility jüba la first responsibility jüba hütsü tsü hi lile. Hiba hi tsü sürü lithro zirüti liro, adi yobarü sü lithro zirüti elders ti, azi akangti sürü liro, atorüti, langnürüti sürü liro, akhudiba tsü, supervisor atsa thsanungba thsatale ko yorübai. Supervisor ai tsü atsa or overseer. Overseer khangla apüm la apüm thingba. One sided tu thingba mah. Ashibülung rorü mürorünang ta tu thingba mah. Tangi ashibülung roba nyitsarü tsü kula khata liyaro, changchi liyaro müliro, kukhila müita liyaro müliro, abi office la tsata liyaro müliyaro. Ihsa santi thingde tsü, khali ashibülung pohki pümba khala one sided ko khode yorünü, nü ashibülung lede rorü, abi ashibülung la attentive thsaro müthsaro khala tsü, ihnü nü tsü lang khüdu la tu thingrübai. Ta overall, ihnü khode ih tsü athingirü supervisor khüdu thsarünang tsütade tsüla, ashibülung la khata pümro ko, adi kula sü khata liro, yanglung la, community la, society la khata liro, hütsü apüm tsü san tsü hütsüta supervise thsanungba. Ko khode hila abinü, akhudiba la, ihsa church leaders, church la responsible birü khüdu tsü, ada supervisor atsa khüdu maha overseer atsa khüdu thsanungba. Ko yorünang hütsütade, anguchi tsü tu khangla, abinü, tsingyunungbai, teach, tsingyunungbai, exhort, thsachinungbai, ko discipline thsanungbai. Akhudiba yo, responsibility la, lidi la, atongdi asang chaba tsü, teach, tsingyusü tsingyunungbai, exhort, tsüchisü tsüchinungbai ko, hütsü discipline thsanungbai, santi tsü. Anyüuba la abinü, adisü anyüuba yo responsibility chaba tsü, anyüuba la chaba tsü, second ba la yoba tsü, as a pastor or as a shepherd, sanyara tsü, atora tsü, anyüira tsü, hita yonung. Anyüuba tsü tu thsanungba khala, feed, akohbi la tsingyung, tsüching, ko discipline, rasing rabai. Anyüuba yo tsüla de kham mehin, kha asoba la choroba, feed tsang, tsang tsü hiuba ha, tsung, feed, nurture tsang. Nurture ko yode, singdong, yungbi khatu pot la ying, ling yoba ba, mol trake chali, ki yo chali, nurture mado, hütsüta nurture thsaba du, zinungba mado, singdong tsü tsang ha, ya, latba la, chisi cho tsang ha, nurturing ko yode, hitsü tsü, khali, lingo thingbe choko hütsü mah, tangi, ali trake chanungbai, ki yo chanungbai, mol tsü khataro, hütsü thingnungbai, nurture tsü tsü yorabai, tsünü, second responsibility la yoba tsü, feed, tapting. Atsanü thingi. Ki tsü yo chadunungba mah dali trake, machung tsiro, matsiro, nurture tsang. Taba asanguba tsü, wolves pe lanü, arüh tsü protect thsa yobang. Ko khode hila, Peter-nü wolves ko tangchirü nang la, rangfa ko tangchirü nang, rangfa tsü amangi pe, atsa tsü pe lanü, hiri yutsirüti tsü, protect tsungdi yobang, kamcho yobang, ida yongyarabai. Tsingyu duba, mate cho mate khala, kama dio rangfa peka la, wolves yo abela zatunü, pedunung. Tangi hila nguchi, responsibility, khatang tsü yoba tsü, abinü yongyaba tsü. Tsingyu duko pejang ha tsünü matsanung. Tsüchi duko pejang ha tsünü matsanung. Tangi sü hila, abinü chananü Peter nü yutsirü, langnürü, litro zirüti, abamdi yongyaba tsü, yang. Tsingyung, tsüching, rasing. Khüdunü khüdu, hütsüta rasedang, tingdang, tsingyudang, tsüchidang, tapting. Hütsüta atsanü hakam, nurture thsang, hütsüba amangi pekala, müzu tu sonung tsü, tsungdidang nü, rasedang nü, ko yorabai. Chinge ihsa yo society la, ko chinge ihsa lili la, ihsanü hi, ting müthede. Shangrü, kurümrü thsanung kole, ayangrüti thsanung kole, ashibülung müro tingrüti asi, sünang khüdu ashibülung ronung mükap khanlang. Nünü hütsü chaza tingge nung ko khanlang. Ko nünü hütsü tsü adil, oh, hi asi khüdu, sünü asi khüdu, khi yola, iro yola royale, abisa shibülung adila royale, yungkha makhyang du yung du yungcho adila mülichinü royale ko, hütsüba nyitsarü müthekang, ihsa apümnü, ihnü zi ihsa apümnü, ako chonü, wüba tsüchidanü, adila thalinü mütsi sonung tsü, Peter nü yongyaba tsü, wolves, rangfa, wolves rangfa nung mado, rangfa yo pekala, thali müzu tu sonung tsü, arüh tsü protect thsanungba khyanglangnü, khüdunü khüdu, pastor ba mülingnü hi nguchinungba, tikehba müling ta mah ta, litro zirüti, alümchingrüti, yutsila azirütade, ihsa apüm zinü hütsü, kurümrü tsü, khüdunü müngude, kurümba tsü, kurümrünü la ngurü tsü. Khüdunü khüdu hitsüta nükedanü, khüdunü khüdu hitsüta tingdanü, taptinü, nurturing thsa, care thsadangnü, discipline thsadangnü, choba, Peter nü, yutsirüti apümdi ko, shomülang sürünü Tsingrangba yuchiro, apümdi yu, hütsü yoraba lile. Ko hiba nguchiba bekhyah tsü, humble, azi kyo kangba khanang atungdenung nü, ta yonü lile. Khode ihsanü, plasticing apümnü Tsingrangba dikehnung mükapre nangla, achang thsanü humble thsare ko yore. Peter nü yongyaba tsü, azi kyo kangnü, khüdunü khüdu kang, dikehdangnü. Ko ihsa apüm bicha chief shepherd, ihsa apüm bicha amung triba sanyaba tsüla, Tsingrangba lile. Au Tsingrang, abinü ihsa apüm tingere, ko ihsa abi pohki, nguchirüti, dikehrüti lile, hütsüko. Ihsa khüdunü khüdu, kang hütsüri responsibility. Khüdu du, chaka khüdu la du, chapa, part khüdu du la, ako ngu nguchiko. In one sided, khüdu lang la, khüdu ako ngu nguchiko mah baka, apa tsü pehjüde tsü, hütsünü cover müthsachire, hütsüko. Hiri tu responsibility nü, hiri tsü aching, pehsanü nguchingnü choba, arüh khüdu lanü müyela hütsü ngure, arüh müngala khode tingnü, hütsü roh-i nührü, azaparütinü, aziparü pohkiling, ko nührü atümungnü, azikyah kangbanü, kirümba khüdunü khüdu dikehdang, tunüo amüsa yunü yore, Tsingrangbanü, amütserü yadire ta, alunglümrü khyang, achomang chare ta yonü lile. Hila, kirüm abinü belt, ihsa apümnü müdhele, ihsa longpant khümde, skirt khümde, sharongtsi khümde thsange, tingting nü, ihsa alung müzi müthsaba changzi nü tingting nü, shida fitting thsa khümnung tsü belt nü ihsa kang khütang support thsare, kihrüm sing, hütsünü khütang support thsare. Hütsüeko hila, hiroh-i Tsingrangba, yudsirüti, khüdu, Sunday khüdunü khüdu, hitoi tingkehtanungba nengdang, hila yoba tsü, azabarü nü azibarü. Kang nengdang, kang nü sü thsanung, tangi adisi nü yo akohbi, changnü yoba roh-i tsü. Amnüla thsange, kang khüdu binü chobeba, amnüla sürünü nyicheh lirü nangla, kang tsüla nü azau thsanung süko mah ba, nü amnüla khütang alümching azirü khüdu thsakhang. Nü te nü azibarü sü thsanung mah bala, nü te nü changbarü sü thsanung mah bala, hütsü tsü khübi pehjüng ta, sürünü nyichehro, Tsingrangba tsü sürünü tsi thsanü thsanü nyichehro, khüdunü khüdu tsü, azanü treat thsadang nü, azanü hakümdang nü, dikehdang nü, yochonyidang nü, khüdunü khüdu pohki züdudang nü, khüdunü khüdu dikehdang nü. Ko hi tsü thsanungba nengdang, hita khüdunü khüdu, kang dikehtanungba nengdang, azikyah kangba, humble, azikyah kangba, tsü nührü kihrüm thsang nü, humble. Humble müthsadashi khüta parü dikehnung. Peter nü yongyaba tsü. Nge khüdunü khüdu tsü, nge khüdunü ihnü ih humble müthsadashi khüta dikehnung. Ta thsachirüba ihsa apümde, izenü apümde Peter nü yongyaba tsü. Khüdunü khüdu, azabarü nü azibarü kang chingring chonü. Khüdunü khüdu pohki azikyo kang lidang nü, tunüo khanglang, Tsingrangba yunü yoba tsü. Ihnü ih khütang mülati ta ih chang thsanü ti kang ya khanglang, Tsingrangba nü tsü tangchoba lila ikyo azikyo rü kang külüpchanung. Ih chang thsanü du, ihnü ih tinü, ih mülanü, ih azirü kangnü, hechi ta ninglang tsü, ye khüdunung roh-i sü, ihnü mükap tinge, Tsingrangba nü yunü yore, ko shomülang hiba, akhudiba Peter, münga ko arüh thüro la sü yore bai Tsingrangba yunü, müla kang yere Tsingrangba nü, yadinung ere, yadinung. Ya münung ba, tangnü alila ikyo kang chosohnung. Ta sürünü, azikyo kangba, limih shutsa la la kama diyo sü, chingring ya müla kere khüdu thsanung mah. Langnürü tungderü tsü amüdherü, yoba roh-i sü kang la sü atung sü thsanung kohnung mah, ta. Khode nünü ihnü Tsingrangbarü nü tsüde, azikyo kang ko, limih la liba nyitsarü pohki, azikyo kangnung mükhaprü nü, thimüsunung e ko yore bai. Tsingrangbarü yo timing la, bekhyah la, hütsü tsü hita du thimüsu pehjünung Tsingrangba nü, ko, mülanü kang yere tsü abinü ikyo kang yadi pehjüne, hita Tsingrangba yunü, ihsa khyang nyichehsohre. Hütsüeko hila, alunglümrü, ta alunglümrü khyang achomang jüre. Tsü alunglümrü khyang achomang jüre. Hechinü, Tsingrangbarü bekhyah la, thimüsu pehnung hütsünü. Khüdunü khüdu kang azikyo kangnü dikehdang nü. Arüh thüro la, khode tingnü. Hütsüeko, Tsingrangba nü, bekhyah ade khingla, nührü thimüsunung nengdang. Tsingrangba, akohba kheh pohki, aparü jangjang lunglüm kang, tangi. Nührü phamüling, apüm abi khyang jang, tunüo abinü nührü hakümre, nünü yonü lile. Yoba roh-i, lunglüm kangrü tsü Tsingrangbarü yo timing la, abi bekhyah la, atsüta du, Tsingrangba nü thimüsunü. Nünü mümüdhesoh nyenye, ade sünü mümüdhe yanung sü kohnung ta, Tsingrangbarü nü tsüde, Tsingrangbarü jingde, lunglüm yochonyinü abi dikehcho khyanglang, abi nengdang nguchicho khyanglang, nyümong khüdu hütsüta Tsingrangbarü bekhyah la, thimüsu pehjüdunung, hechi pehjüdunung, anengdang chisoh pehjüdunung, hütsüeko, Tsingrangbarü kheh la du, ihsa aparü jangjang, Tsingrangbarü kheh la, azikyo kangnü khakhujichope, phamüling lümha apüm tsü, ihsa nyitsarünü la, ihsa phamüling ha ko rocheh pehnung, ihsanü la müko, nyibe pehnung, nücho pehnung ta mükore, ta khode Tsingrangbarü kheh la, yochapirünü, Tsingrangbarü kheh la khode jünü, ihsa yo phamüling, ihsa yo alümha, hiri apüm phamüling apüm tsü, Tsingrangba kheh la jükhang, Tsingrangba nü nyibe jünung, Tsingrangba nü nüchasohnung, ko Tsingrangba nü atsauba müli jünung. Ihsa khyang nyichehsohnung, ko akangcheh jünung, ihsa khyang abinü atsauba du tsü jünung e, konü, hiba yukhunü. Shomülang ihnü, ihsa apüm te, thsachingere, ko hiba yukhunü, shomülang, hiba yu nyiyarü apüm te, yongyaba tsü. Tsingrangbarü jingte, azikyo kangba, humble, humble. Alila jovan azikyo kangba hi tsü, nyümong khüdu Tsingrangba nü hita du thimüsunü pehnung. Tsingrangbarü nguchi, atsa nguchinung khyanglang, khüdunü khüdu khyang, müitanü. Yo, adikehlang yocho kyo, ko Peter nü, shomülang ihsa te yongyaba tsü, khingnü, khüta müthsare ko bo, nyümkeh jücho tsü, nguchire thsareba tsü mah tangi, lungphinü, ko angang ngang sü mah, angang ngunung khyanglangnü sü ta nguchi. Angang, angunung licho khyanglangnü, ita atsa, Tsingrangba nguchi ta nguchi tangi, achomangnü, amüinü, lasih king apüm lan chorünü, khüdunü khüdu te atsa nguchidangnü, amüi nguchidang, dikehdangnü, dikehdangnü, konü, hiba yu hi, thsachirüba lile hütsüko ihsa apümnü, abinü hi abi nguchi, hi abi nguchi ta tu mühle ta, hiba lithro pohki ko, Khristarü lithro pohki ihsa, khiyo atsa atsa liba bekhyah khüdula, ihsa khüdunü khüdu kang thsachidanü, khüdunü khüdu pohki tikehta lin azikyo kangnü, ihsanü Tsingrangbarü neng alaa tichi, Tsingrangbarü nguchi, alaa nguchi, akongnü wünung nü konü, hiba yukhunü, ihsa apüm te chechore, Tsingrangba yu yuchirüti apüm, Tsingrangbanü müwajüng. Ihsa müchangnü du adesü Tsingrangba khyang anengse chonü dangkhidangnang nung. Ihsa müchangnü Tsingrangbanü hiba shibülung langnü cho nengdang anengse cho. Aduwa shibülung di nengdang ihsanü lümchehnü. Ihsa müchangnü anengse chonü sako amen thsanungba hila ihsa, Missus Anung la thridong, abükyünü yuva khüdunü abi yola zeh amen thsanü hiba shibülung nguchi changkare. Amüi achomang nü jingnü liba ihrü külüprü Tsingrang, nü khyang du ihrünü mütozah anengse ko ati chah mülajüre. Nü yo arangcheh nengdang ihrünü anengse ati chah mülajüre. Ninglang liba Uwa Tsingrang, nü khüdu yange müyangnung atsa achomang ko amüi yo. Uwa Jisu, nünü ihrü langnücho, ihrüti chomangcho künyangre nü. Nü yo la yo lichore. King nü mah angang angang mahnung nü dang ihrü. Lungphi tanü künyang tanü anyichila. Khüdunü khüdu te Abüdongba Tsingrang. Nü atsauba-i. Nü atsauba-i ko khichi tanü, müi tanü. Abüdongba khüdunü khüdu tikehta, khüdunü khüdu thraze tanü. Abüdongba nü yang nü yang nge bimüro ta shi ihrü. Khüdunü khüdu te amüi achomang ngusohta. Azikyo kang rangcho tanü tikehnü wünung. Nü yukhunü kheh shomülang ihrü te thsachiko künyangre. Hiri yu nyidubo pehnungba mah ta ihrü akang la hiri yu tsü akang lisong. Abüdongba hiri yunü ihrü langnü song hi ihrü chah thsaba. Abüdongba Tsingrang ihrünü tsinung linung nünü ihrü apüm müwajüng.